بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. ТӀоцебесеб гад, жакъа байбихьизе бокьун буго. Гьадин жо санха жакъа буго. Уже 155 сон, уму жакъа къо бу именно 155 сон имамас дунияв тарасха. Кинабго тарихалда 4-абилеб февраль, 4-абилеб февралинги букӀунгъуб, хӀакъикъаталда доба ккола 25-абилеб зулкъагӀидалъул къоха. Ва перевод гьабулеб мехалда цинги 15-абилеб февраль бачӀун доба. Доб 4-абилеб февраль кис бачӀарабан гьикъани, гъомехь Россиялъул хӀукумат хӀалтӀу букӀана юлианский календарадха. Ва дарикъун цинги гьав 1918-абилеб сон цинги переходить гьарун григорианский календараде, дура цинги 10 къогӀан жоялъул разница букӀун гъоба. Ва гъоб разницаги халабун, байбихьудго, доб имам хвараб мехалъ имам додин личностьлъи хадув вукӀара, дуниял гӀаламалъго бицара. Дов хвар хӀакъан дуниял гӀаламалда тӀибитӀана 4-абилеб февраль, дов хванин амшай доб календарда рекъонха. Хадув гъоб хутӀан халкъалъул, халкъалда гъорлъ хутӀана, нилъеца гьанчи гьабула, но 4-абилеб февраль жиги дов чӀаго вукӀан вакку, 15-абилеб, гьале лаб жакъа къо баккугъуб, цинги имамас дунияв таркъоха. Гьел цинги нилъеца Аллагьас хъуматан ахиралда, гьосиги, цинги гьаб тӀехьалъул авторасиги кинавниги шагьидзабазеги цо алхӀам лъабкъул цӀалун дугӀаги гьабила, иншаллагь, жакъа. Гьанчи цебесалъ нилъеца тун букӀана Гъуниб мегӀералъул бицунагоха. Гъуниб мегӀералъул бицунаго перемириеги гьабуна, цинги имамасе дуба Кегер абураб доб мегӀералда имамасе палаткаги чӀвана, цинги хӀакъикъаталда имам гъоз кӀодо гьавуна. КӀодо гьавун щибха, Аллагьас тӀамун дов имам кӀодо гьавизе. Аллагьас тӀамун жо бугеб доб, хӀакъикъаталда имамас абухъе, цебегин нилъеца абун букӀана, имамас абун бугила, Аллагьасе рецц бугин чорхолъ къуват бугеб мехалъа жиндие рагъизе тушбабиги кьурав, цинги къуват загӀиплъараб мехалъ дов тушбабазда жиндие хидмат-хъулухъги гьабизабурав. ХӀакъикъаталда гъодин ккезги ккан. Хадув гъувас имам витӀана ункъо чигун цадахъ имамги, цинги ункъого-щуго чи ваккулев имамги, имамасул васги, имамасул вукӀарав катиб ва хъвадарухъан дов ГӀабдулкаримги, цинги ХӀажиявги, Тавушги, кӀелго кьатӀисал кӀелгоги, цинги дов ГӀабдулкарим вукӀанха ЧӀикӀаса, гьел щуявго императорасухъ дуре рихьизе, дуре патишасухъ ритӀан. Гьанчал дуре инагоги щиб ккаразул, нухасан, гьанчи цо-цо тӀахьазда хъвал буго, Тураса рахъин колъ гьанчи Гъунис рахъана, гъов инаро инкул гьанчи Тимирханшуралцин. Нухасан инаго нухъаву цо автораса доб нуха данде рачӀун гӀадамал цинги ракӀ къварилъун гӀодила, гьаркьа руччан гӀодила, цинги имамасул ва парталалъул ретӀела добач гьабула, гъоркьас хӀатӀи добач гьабула, цинги гъодинан рукӀанидав гӀадамалха, кутакалда гӀадамал захӀмалъунги букӀанидав, имамин хъвал бугъуба, цинги жалго гӀурусазе источникада имам бан ярагъгун чодги вахун гьадинги абун вукӀани имамха. Цун нилъер гьаниве рекъон пленник хӀисабад гъодин вукӀинчӀидав, ярагъги бан чода, цинги лаб жиндирго букӀуни доб жода ретӀа-къаялда гъодин букӀана имам ина, цо-цо авиечӀехъадав, цо-цо росабалъа, даже имам хьвадул бакӀалъан, дов халичабигицин тӀамунин амуха, гъоркьоцин тӀамунила имам дуасан хьвадизин ам. Гъодинан имам цинги Гъунисан дуе Тимирханшуро ана, Буйнакскатха. Буйнакскасан цинги дов ана лаб Киздерутал дандвитӀунечӀеха Нижний Чирутин ам Дарагабин авлакӀа буго, дуба букӀан Дарагунский полк рещтӀуни бакӀа букӀан гъоба. Дуе ан имам, дувасан дуе ана, цинги гьаб имамасул тӀоцебесеб бахъараб сурат дуба бахъараб буго. Цо имамасул цо гӀолохъанго бахъараб цо сурат буго, гъоб сурат буго тӀоцебе дуба бахъараб сурат буго гьаб сурат. Цинги дувасан имам уже анха Чирутасан Хасурталде, цинги Моздок, цинги Ставрополь, хаду Харьков, цинги Чугуевин авракӀалъа императорги вачӀун, дуа императоргунги вихьан имам, хаду гъувасан цинги цӀисан Москваялдги ангъов, Москвасан Питерадги ун, дубаги дов досие встречаги гьабун, гъов киналго жоги гьарун, хаду имамасе нилъер мухъада релълъараб, цинги гьава-бакъи релълъарабин абун, имамасе бакӀал бихьизабуна Калугалд. Дуасан имам цинги Калугалд ана ноябралъул, гьебго соналъул, 59-лъуха ноябралде имам уже Калугад вукӀан живго. Гьанже ГъазимухӀаммад гасаца хъулкъалъул хал киналго байбихьуда, ГъазимухӀаммад цинги Дагъистанги вачӀана, Дагъистанасан цинги имамасул хъизаби, цинги жидерго хъизаби, лъимал, кинабго имамасул цебесеб гӀагарлъиги, цинги дов Жамалдин устарасул, дов имамасул дурцалха кӀелго гъолгун жогун цадахъ, гъов цинги дуре Калугад рачӀана. Хадув гъувасан цинги уже дуба бахъана, имамас почти ичӀгогӀан сон бахъана Калугалда, цинги гьебмехалъ щвана имамасе ине ихтиярха, цинги Стамбуласан хӀежидин ихтиярха. Имамас жинцаго абулего, жиндир дила кутакаб гӀишкъу букӀанила дуниял, жив чӀаго вугӀан мехалъха. ЧӀаго вугӀан мехалъ жиндир кутакаб гӀишкъу букӀанила гьав хириял ракьазде инеха. Цинги жив хӀинкъунги вукӀанила, цо щин жив дуеги щвечӀун холилан абунха. Жиндие бокьун букӀанила гьаб иманалда рухӀ бахъиялас хадув, бищун жиндир гӀишкъу ккаржо букӀанила гьаб аварагас ракьги гьаб хӀарамги гьаб жо бихьизха. Цинги гьедин гьаб имамасул чамго нухалъ тӀалаб гьабураб мехалъ ахирги Россие кьуна ихтияр дуе ине. Ихтиярги кьуна, ихтияр кьуна баккула декабрь, 69 годалъул декабралъ кьуна имамас ихтияр дуе инеха. Цинги гьебмехалъ уже дов дуба кавугас Киевалъ житалун вукӀана, цинги дувасан дов къватӀивлъанин абулев вуго уже 69-ялъул майялъ, май баккула, 23-бил, 24-бил май, гьебмехалъ имам къватӀивлъана дувасан Одессалде, Одессалдасан цинги рекӀун доб гамидгун имам ина вуго дуе Стамбулалде. Гьанже Стамбулалъ щварго мехалъа, балагьан мехалъ, гьанир руге, доб хӀукуматалъ цо сах кьез кколелъул гьав чи ана вачӀана, жеги дов дува Стамбулалъ вуге, дов халифасда лъалар букӀун имам вачӀалъеха. Имам цинги вачӀинхъанго, вачӀинги вачӀун жиндирго устар Жамадун устарасде зияратги гьабун буго, дов уже гьебмехалъ накъулъун вукӀана, Жамадун устарасде зияратги гьабун буго, досул рукъо житалун вукӀунав, чӀун вугъав, досул имамасул дурцгилъиха, дов ватӀадгилъиха кколей, хъизаналъул эмен. Цинги имам дува житалун вукӀуна, хадув уже лъан буго гъозда имам вачӀун вукӀинха. Хадув гъос цинги ахӀун, цинги кӀодо гьавун, цинги рукӀи бакӀал кьун, цинги рукъ кьун, зоб гӀарац чӀезабун, гьадингаб кӀудияб хӀурмат гьабун буго гъос имамасухъа. Гьодингаб имамас дуба бахъун буго почти анлъго моцӀ гӀанжо. Анлъго моцӀ гӀанжо бахъун буго имамас дуба Стамбулалда, хӀеж бокьараб мехалъ рахъун ун жо гурлъулъ, сезон букӀунариха. Анлъго моцӀ гӀанжо бахъун буго, цинги имамас уже къватӀивлъин бокьараб мехалъ. Дов ГӀабдул-ГӀазиз цинги кӀодо гьавун вугоха. Кутакалда кӀодо гьавун вугоха, цинги рагӀаракьан швар куцалъ, цинги дов досухъ жинхъего вачӀараб мехалъ, абу гъос гӀемер мехалъ гьасул ккорцин. Дос абун буго, жакъайин жиндир дов хвар эмен чӀаголъизе чӀаголъун, дов вачӀарани, жив цӀикӀкӀун вохиларани, жакъа мун вачӀинасха. Жакъа дудалъун жив вохул куцалъа, гьадигӀан кутак хӀал жив, жиндирго дов хвараб эмен чӀаголъараб энгицин вохиларани абун буго дов ГӀабдул-ГӀазизха. Хадув гъособ имамасул ккорги босун, цинги имамги ккун гьадинан рукӀинарихъав, додинун мехалъа, цинги досда биччавги гьечӀмалъ имамас цинги, амма жавин гьеб ккоралъухъ балагьун чӀун вукӀаниха 25 соналъин абун, имамас гъовги амма гъостиха. Кин бугониги, гъов ГӀабдул-ГӀазиз цинги нухаби гӀарацги кьун, гамаги чӀезабун, цинги кинабго элита къватӀи бахъун буго имам дуваса нухалъезе. Имам дуваса нухалъа вуго, цинги имам ина вуго дуе Мисралде, Египталъ ракьалдехунха. Дувасан рекӀун Египталъ ина вуго, гъоб заманда нилъелъ хӀайз букӀине чамго нухалъа, гьаб 1800, 19 векалъха. Чамго нухалъа халифа, хӀакъикъаталда халифа Османский, гьав ГӀабдул-ГӀазиз вугониги, общий бусурбабаз халифа дов вугониги, бакӀ-бакӀалъур чагӀи, дав ратӀалъун, цинги дандккуаргун гьаб жо букӀан гъозулха. Цинги гьединго гъоб Египталъул дов бетӀер рукӀунарих амир. Досулги гьазулги букӀана гьаб дандккун вутӀиха. Рагъалги цо доркьо, цоцода тӀад кӀанцӀи рачӀин рукӀун, гъодинан рукӀа жо, цинги дозда гъоркьо бугел гьаб кьалги имамаса къотӀизабуна. Имамас къотӀизабуна, имамаса гъосул васасе гьав цоясул ясги ячун, цоцазда гьоркьо ригьнавги гьарун, гъодингамун имамас гъов рекъезги гьаруна, гъодингамун имам цинги къватӀивлъанин абулев вуго, Стамбулас имам къватӀивлъиндал, имамас цадахъ уже 500 чи гӀан вуго. ХӀакъикъаталда аби буго, гьанчи дидан точно ракӀалдечӀо, имам дувас къватӀивлъуна, Киевасго къватӀивлъун мехалъго, Дагъистан хабар щвезабун букӀанила, гьабсагӀат жив хӀежат инав вугин, бокьа чи къватӀивахъин абун. Имам гьабсагӀат хӀежат инав вугин, бокьа чи къватӀивахъин абун, гьебмехалъ цинги Дагъистанас бажараб бищин чи гъосун къватӀивахъун вукӀун хӀежат инеха. 500 гӀанс чи вукӀанин хъвал буго хӀажизабазул гъоба Стамбуласа дуре Мисралде рекӀун меха. Цинги дуба абуха, цо-цо риваятат буго, имам гьаб Суэцкий канал рагьул бакӀалъги вукӀанин абун, цинги дувасан имам уже доб Красный морелъ рахъалъги рачӀун, дурасанги гамидги рекӀун, Жидаяд щвезан рачӀун довха. Доб мехалъ вукӀар нух вукӀанчаб. Доб мехалъ вукӀар нух вуго, гьанже Одессада ана, Одессасан доб ралъада вичӀиха вура. Ралъадасан Стамбулалде рекӀана, Стамбуласан Александриялде, Египта дуре щвана, дурасан цинги гьаб рахъалъги рахун, Красный море халаса Жидаяд рачӀад. Гамуд. Гъодин гьабун имам цинги гамудги вахун уже Жидаяд вачӀингун, гьав ФиргӀавн гӀанкъараб бакӀалде щвараб мехалъин абула, доб кутакалда лъим багъаранила гъобха. Кутакалда багъарун доб жо бегизе бахъун букӀанила гъоб, имамас цинги цо кагъатги хъван, доб кагъат лъелъе реха мехалъ чӀанин абула, гьеб бицуна имамасул караматаздасангиха. Цинги имам живго Маккаялде щвана микьабил моцӀалъин абулеб, исламский календаралъ микьабил моцӀалъ щванила, ШагӀбан моцӀ ваккун вугони гьаб. Цинги кинавниги чи имам уже вачӀин вукӀинги рагӀун, имамас данде рахъанила, гӀарабал рукӀ дов, гӀажамал, гьанисдурас рачӀара, цинги индал рукӀ гъов, гьав йеменцал, кинавго чайха, кинавго чи имам вачӀинегӀан чӀун гьадин къватӀир рахъанила. Цинги гъоз абуан абулеб буго, балагьин гьав чиясул гьумералъухъа гьаб жо кунчӀуби куцин, моцӀцӀин кколарищинха, цӀур моцӀцӀин кколарищин имамасул гьурмадин абун, доз додин абулги букӀун гъодин, гъов кинавго чи имамасде данде рахъун рукӀун вугоха. Цинги Додин гӀемерлъиялъа, постоянно, имам, гӀезан заман мехалъ жеги хӀеж базе. Имам кид какде вачӀин кканиги, кид хӀарамда вачӀин кканиги, гъов гӀанкъараби лъун рукӀун руго рахъ. Дов вихьизе вачӀин къварагӀун, досда гъваз къварагӀун, цинги досул ратӀлид гъваз къварагӀун, досул ратӀлид убач гьабу, хӀатӀад убач гьабу, гьадингам рукӀун руго чайха. Гьеб мехалъа дов Маккаялъул шарифасин абуа, уже доз туваргун имамасе ункъо чи тин чӀезавун вукӀанила, цо заман-замандагӀаги, цо букӀуна рахӀатаб гӀибадат гьабизегӀаги хадув аскӀов гӀадамал рачӀинадухъ. Гъодинги абун цинги гъоб соналъа гъоб хӀежги тӀубана имамас, хӀеж тӀубан хадув имам цинги Мадинада ан. Цин имам лъед вичӀин вукӀин Жидаяд щвана, Жидаясан Маккаялд вачӀана, Маккаялд хӀежги тӀубан гьанчӀинавго Мадинаде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда зиярат гьабисха. Цинги имамасда цадахъ кинабниги хъизанги букӀана, дов васал рукӀинчӀо, васал риччан рукӀинчӀо хӀукуматалъха. Хадув Мадинад уй мехалъ, гъодинан имамас дуба определённый заман бахъан. ХӀежги лъун дуеги щвана, дова имамасул ясги, ШугӀаинтилги имамасулги ясги хван гъуя, гъуя мехалъ гъойги гъуя юкъана БакъигӀда. Цинги абулего, имамасул унтиялъул бицунавго абулего, цо нухалъ имам къватӀив вахъунего, ракӀад ккун вукӀун имамасда кӀиябизги хӀежал инха. Гьаб соналъги гьаб уже зулкъагӀидалъул моцӀ банчабха, зулкъагӀидас хадуб букӀунарха зулхӀиж, хӀежалъул моцӀ. Вала гъо моцӀаде досда ракӀад ккун букӀун хӀежатни, кӀиябил хӀежатни къватӀив вахъан мехалъ цинги, доб ракӀад букӀун гъоса цо-цода, цинги имам гӀибадаталъе, дове равзаялда вачӀуна имам. Доб букӀун буго уже кватӀар меха. Сордоялъул заман ар мех букӀунариха, сардил. Тагьажудалъ гӀадамал рахъун заманха. Гъолгъоб заман букӀун буго, цинги сулусул лайлалъул ахирха. Цинги вачӀун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам равза аскӀогун имамас гӀодилгун, цинги хӀелугун гьарун буго: «Я Аллагь, я Бичасул авараг, цинги гьаб жиндир ниятги, гьаб жиндир кӀвар, жинца кьур кӀварги гьаб гущин заманалъа, гьаб жинца гьабурщина жоги, гьав гъазаваталги, гьаб кинабго жо, Аллагь, дуй гӀоло, ракӀбацӀцӀадго жинца гьабун батанани». Цинги гьав дур хирияв аварагас аскӀов гьаб жо къабулалъунги батанани, аварагас къабул гьабулевги батанани, цинги дуца живин, Аллагь, гьав аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мадугьалъиялъ къватӀив вахъинтугел. Жив гьаниб хвезавила Аллагьин абулев гьаса, цинги гьаб хирияв аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул равзаялда гьараб бакӀал жив хвезавин абулев гьаса, цинги: «Я Аллагьин гьарулев гьас кӀиябизги, я Аллагь, гьеб жо гьединан хӀакъабги батани, гьеб жо жинца дуй гӀоло гьабун батани, жинда гьев аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вихьизавин», – амха. Гьаб мехалъин абулего, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул равхӀанив чи гьеб мехалъ загьирлъанила имамасеха. РавхӀанив загьирлъанила, цинги дос цинги досул корги бегьанин дос имамасухъа. Имамас цинги досул корид убачалги гьарун абулего. Хаду хъвал буго, фасихӀаб каламалдалъун хъалеб нилъ кӀалъалел гӀадинан, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам довги кӀалъазги кӀалъанил. Хабарги букӀанин гъозул, цинги имамасул цинги доб нафс рагьун анила, доб къаркъала лъикӀлъун лъанила, ракӀги рагьун анила, цо рахӀат щунха букӀунарел, доб рухӀияб рахӀат щун, цинги досу, доб аварагасасан чвахулел дов файизацги гъобжуялъги имамасул цинги хӀал хисанил. Хаду рокъов санила гъоб къвалъ. Уже хисун букӀанин имам, кьерги хисун букӀанин имамасул, унтли цӀабарах кьер тӀура гӀадинан, кьерги хисун букӀанин, вугбиги уже гъоб асаралъги, доб нуралъги, гъобжуялъги имамасул вугбиги уже сородил букӀанила, ракӀги чӀвачӀвадил букӀанила, цинги ракӀ кьабиги хехлъунха букӀунари, хӀайранлъун гьадингам рокъов вачӀана, цинги гьеб къвас хадун абулуго имамасе загӀиплъи бачӀани тӀаде. Уже долдас хадуй имам къванагӀан загӀиплъун, загӀиплъун вукӀанила. Цинги гьедингам имам чамго къвалъ гьедингам вукӀанилаха. Цинги гьелдас хадув имам накъулъанила Аллагьасул рахӀматалдин абулего, гъурбаталдгиха. Гъурбатин абуа жиндирго ракьас къватӀивхун шагьидлъарчиги гъобги, хварчиясги шагьидин абуа реха, олодингам жиндирго ракьас къватӀивхун шагьидлъун имамас цинги среда букӀанила гъобин абулего, макьачӀукада цебе заманха. Гьеб мехалъ имамас гьаб дунияв танила 25 абилеб, зулкъагӀидалъул 25 абилеб число букӀанилеб. Цинги 1287 абил сон. Цинги гьадинан рекъезабуни нилъер гьаб кандил рекъа мехлъи бакку как раз 15 абилеб февраль бакку 1871 абил соналъуха. Цинги хасилги букӀанин хъвай бугани, гьеб мехалъ имамасул гӀумруги дила 75 сон букӀанин. Гьеб къвалъ цинги имам хвар мехалъин абулуго, гъо Мадина полностью, гьаб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъулъа мехалъ букӀарал гӀадинан, доб полностью Мадина додинан пашманлъун, цинги гӀодун гъоде бусун букӀанин Мадинаха. Цинги хаду цоги батӀия тӀахьид хъван буго, гьесие как байзе дила, гьесда тӀад жаназа как байзе ракӀаранила Мадиналъул киналниги гӀалимзабиги, цинги суфиявги, тӀарикъатчагӀиги, цинги арбабул ахӀвалавги, хӀалалзаби бутӀрулгиха, цинги гъо киналго гӀодилагун гъоз абулеб магӀуги цин хъвана, цинги доз абукӀанин, ле, исламалъул султӀан, цевехъанха, Лейла, мужагьидзабазулги бетӀер, мужагьидзабазул диналъулги кумекчи. Мун инелъун кутакалда кӀудияб балагь бачӀаниха исламалдин абун гьадин букӀанин доз ахӀуха. Гьаб буго цо риваятха, гьаб буго цо риваят имам хвар къоялъ тӀасан бугеха. ХӀатта хид бутинги цоги риваятги буго гъобила Къурбан гӀидалъул сордоялъ букӀанин абун, 9 къо, доб ЗулхӀижалъугилъун 10-аб сордоялде букӀанин гьеб баккул бутинги то есть ЗулхӀижалъул 9-абил къоха. Гьаб цо риваятги хъван буго, цо чияс гьадин бицанин абун. Гьеб цинги 1 март баккула добго 71 годалъул. Но кинигин абулугаса, битӀараб букӀинес бугила, более вероятный бугила гьале гьаб версияха, 15-аб февраль букӀанин абула, щайгурелъул гьалъие нугӀлъияб бугила Мулла ХӀусейн, генуса Мулла ХӀусейницги, цинги Къамахъас ГӀамиргӀалицги, Къамахъас ГӀамиргӀалица живго хӀежада армехалъ имамасул хобатӀада хъван букӀараб жо хъван, хъвар бакӀал бугъусулха, гъобаги гьадинго хъван бугъусулха, 25-аб къайдайин абун, цинги дов Жамалудин устарасул вас ГӀабдурахӀманицги гьедин хъван бугила гьебха. Гьедин букӀанин абун. Цинги имамасул жаназа бачӀин буго БакъигӀалде. Жаназалъе как базе имам вачӀин вуго Равзаялде. Равзаялде жаназалъе какги бан, хаду имам вачуна БакъигӀалде. БакъигӀалде цинги имам жиндирго хоб буй бакӀалъе ракьан чор мехалъин абулев вуго, дурал кӀачат имамасул жаназалъа абунила пасихӀго: «Ле, дир хобин», гъос абу рагӀи буган, «Ле, дир хоб, мун жиндир нафсалъе нурлъунги, жиндие ракӀ гъеялъе ахлъунги букӀани», амни жаназа, хвар жаназалъха рахъин вахун гьадинги абун, цинги цӀисанги ун, гьединги абун имам вукъанин абулев, вукъизеги имам аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам имгӀал ГӀаббасил аскӀоги, аварагас доб яс ФатӀимат аскӀоги дова вукъан гъов, гьаниб хъван буго, чамго гали букӀанила, ункъо гали аварагас доб, аварагас имгӀал ГӀаббасил къубаялса ункъо галиялъа бакъ баккурахъалхун вукъун вукӀанила имамин амха. Гъо мехалъ гъоб лъайзги лъаланила, хадуна лъе лъала гъов чагӀи доб бетӀерлъун рачӀан мехалъ гъозул хвезабун гъоб кинабгоха. Вагьаби рачӀан гъозул киналго хобалги риххана, къубабиги риххана гъора рукӀара. Гъомехъ щезегӀан, гьелеб 1900 чамил годалъуб ГӀамиргӀалис хъвар заман мухъ гъоб, гъологъолдас хадусуналъ уже дов вагьаби бутӀрутӀ ккун дозул битӀи заман мухъ. Гьеб ккана имамасухъа, Аллагьас нилъее гьесул баракатги шафагӀатги нилъее камугеги, хӀакъикъаталда имам ккола Аллагьасго кӀодо вучиха, чанго хӀукуматалъа нилъелъал чӀахӀи-чӀахӀия дов чиналги кьура, цинги генералиссимус букӀа гъодин щинжо рикӀкӀинги рикӀкӀара. Цинги долдеги тӀад МухӀаммад Къаркъарахъияс абулуго, цоги чиясе щвечӀей, цоги щуго хиралъиги щванилесиха. Цинги гьанир рехсолев гъосол, тӀоцебсеб гьаб Фатишагьаса, доб исламалъул, Османский империялъул кӀодоха ГӀабдул-ГӀазизица имамасул кверид убачги абун досда къотӀанила гъоха. Гъоб, гъодина чияс гьабулжо, цоги чияс гьабулжо букӀинчӀел гъобха. Гъос гьабулжоха. Хаду кӀиябизе гӀурус Николаевца имамасе жинцаго кодосан жиндирго букӀараб меседил гъоб ханжарги кьун досие. Цинги Дов Египталда вачӀар мехалъ, цоги дос гьикъо хиралъ хадуб Египталда вачӀар мехалъ, дов Египталъул амираса жиндирго дов дос-дос решатал рукуцалъул хъвар бакӀалъ букӀун доб гӀатӀидго, дов вачӀар мехалъ гьав тӀадги вахъун, гьас дов жиндирго бакӀояд гӀодов кӀинавнила, ханасул бакӀидха, гӀодов кӀинавнила жиндасги гьанив вукӀин мустахӀикъ чи мун вугин амуха. Гьулагъуб хиралъиги букӀанила, цинги шарифун Макка вуганч, Маккаялъул бетӀерха, Маккаялъул бетӀерас имам Маккаялда вачӀар мехалъ киналго чагӀи гӀадамал вихьизе дов михӀбаралда вахинавун вукӀанила. Цинги гьелдеги тӀаде минбаратха, доб Масжидул ХӀарамалъ минбаратха вахинавун вукӀанила, гьелдеги тӀаде добги гӀуваргун киналго чияс вихьизе вукӀине, имам нилъер лъала КагӀбаялда тӀадги вахинавун вукӀана, дов тӀадги вабжа мунха, дов киналго чияс вихьизе, киналго чияс гьесул баракат букӀинеха. Гьеб буго имамасул нилъер гьаб тӀехьалъулги бичин жо почти рагӀад бакӀарана, имамасул как раз жакъа къоги букӀун тана нилъецеб, цинги хӀакъикъаталда имамас жо дальше гьаниб тӀахьирги руго, имамас жо абура гӀалимзабазул хъвар жо буго, зидан хъвар жо руго, мисал, Юсуф Яхсавин абун вукӀана, гьаб Бехимухъалъул цо гӀалимчи вукӀан гъов, гъос гӀадамал имамас данде рахъинаро рукӀана, цинги имамас тӀасан жо абу букӀана, цинги гъос хъвар назму буго имамас тӀасанха. Досдин данде хъвана гьав МухӀаммад Къаркъарахъияс назмуги хъван, хават назму буго, гъобги гьани рехсон, гъобги нилъеца цӀализ ккеларо гъоб, гьабго жо буго гъоб, но киниги бицуна, гьав МухӀаммад Къаркъарахъияс вас ХӀабибас бицуна буго, гьав имам дова Маккаялда, Мадиналда накъулъиги лъар мехалъ, имамасул ахирги лъар мехалъ, дос жиндирго гӀагарлъиги бакӀарун Юсуфица тавба гьабуни гъоласха. Дос амрила, гьаб жинца абу жо мекъаб букӀани, жидоб кинабго абу жо сусанин амха. Додин чагӀи хӀакъикъаталда рукӀана. ХӀатта жеги имам чӀаго мехалъин имам жо абул чагӀи рукӀана, Андреоса хасго хъвал буго, Андреос вукӀана цо къокъ МухӀаммадин амун чиха. Къокъ МухӀаммад вукӀани ккола сецӀар. Гьас абуго божи-бучи вукӀанилха, бицар жоги божулей, гъодин чи вукӀанила он къокъ МухӀаммад ва сецӀар. Гъо вукӀанила лъикӀ гьудул Чавчавадзелха. Чавчавадзе вуган чани вукӀара серьёзный тӀад вукӀарчиха, бетӀерсусабалъ вукӀарчи, сардарха, гӀурусазул генералха гьаниб тӀад вукӀар. Живин абулеб жиндир дов сардаргун положение лъикӀ вукӀанин абулеб гьав къокъ МухӀаммадицха. Живин цо нуха досул къармат, досда аскӀов ватани жинда цо чиха, цӀаларчин хъвал бугъула. ГӀалимчи гуро, цӀаларчи. Шайгуралъа гъов чи вукӀанила имамасул заманда, имамгун берцинги вукӀара, имамас хӀалтӀабиги кьура, имамгун цадахъ нормальнаги вукӀун, имам армехалъа, гъузухъан щоле жоялъе гӀоло хӀалихьа чиха. Шайин амна гъол хӀалихьат вукӀанал кодов ва гӀалимчин хъвачӀун, цӀаларчин хъвал буго. Хадугъов Чавчавадзе жинда гьадин тӀад гьаниб коргилъун амнила, дуца шайин жинда цӀехоларе имамасул хӀал щиб бугин? Гьаб букӀанин имам Россия дуй заманха, жеги дував заман. Жинца абуна, жинда лъаварлъуй мун ве унукъалъеха. Мун ве унукъалъеги дуй хабар лъалъе жинда лъаварлъуй, дуц бицинха жинде щиб бугин имамасуха. Имамасу щиб бугин, кин бугин дувас гӀебедин абун, жив унукъинчӀин абун гъосха, Чавчавадзе гьасде, но жинда гьесул хабар лъалин амуха. Гьадугъав чияса ва цӀаларин абу чияс аммаго, жиндани рагӀанин имам дуеги ун, гӀакълуги дагьлъун, тохлъун, гьаклъун вугин ахал, гьагал цо рекъечӀо амму гъосха. Цинги гьав Чавчавадзе амму, валагьи гьедин горин амму гъосха, гьедин гьечӀин гьедеги тӀаде, гъосу гӀакълалъул камиллъиги, цинги досу хадугъеги, досу бахӀарчилъиги, досу лаб сиясатги бихьармехал кинавниги гъоб агьлу гъос хӀаранам мугин амму гъос. Кинавниги агьлу гъос хӀаранам мугин амму гъоса, хадур щиб букӀарав? Гьав чи цинги хӀакъикъаталда мугъ бекун хутӀиларихъав, кинав чи хӀаран унун амугъоса, гъодинан вугин имам ва лъикӀ вугин абур магӀнаятха. Гъула гъодин чагӀи камичӀ, гъодин чагӀитха. Гъодин чагӀи рукӀана, имам гьаниве заманги рукӀана, цӀаларинав чагӀи ва седан рахъара имам ун хадуги, цинги имам Хваравски, имам Сунал Тараски. Гъодин чагӀи камичӀо, киниги Аллагьас къиямас къвал бихьизабиларихъа, кинав жакъа имамаса гьабура, къолщугусун, гьа, дос гьанча къачан дос дальше абуру. Гъос амма гъосде имам гъодин цеве тӀунги вугин гъоха. Имамасе гӀеларищин амма гъоса бахӀарчилъи, гьабу нус представитель гьабуго гӀурусазул Николаес абу бижу. Имамасу бахӀарчилъи гӀеларищин амма гъоса, къолщугусуналъ гъов гьадгӀан кӀудия императоргун вагъаланила. Гъов чи вукӀинчӀел простой хан вукӀа гъодинчи къолщугусуналъ. Амма императорасда досул къолщугусунги хӀехьанила имамасха, къолщугусун хӀехьанила. Императорас хӀехьезги кӀойчӀун, ахират император живго рекъелаб бенгам вачӀанила. Гьаб гъуни ккара жоха, хӀанчамги чес кколдоб имам ана рекъел абуна жоха. Гьав Чавчавадзе жинцаго абуго, досие гӀиларищила гьедигӀан бахӀарчилъи имамасегиха, гъовго щимет доб хӀехьей. Дов императорасеги дила, доб хӀехьезги кӀвечӀун ахират живго доб рекъел абизе вачӀинан абиха. Гьединан абун буго Чавчавадзецгиха. Аллагьас нилъее имамасулги, цинги имамасаманда рагъарал киналго гьал гъазизабазул, шагьидзабазул, дузи кумек гьабурал, квербакъарал, цинги гьал киназулго Аллагьас нилъее баракатли шафагӀат камугеги. Цо алхӀам, лъаб къулгьуги цӀалун, нилъеца рухӀ кьун, гьани тезмун нилъеца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.